بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. މިއަދުވެސް މި ބައްދަލުކޮށްލީ ތި ހުރިހާ ކުދިންނަށް ތަޖްވީދުގެ އާ ފިލާވަޅެއް ކިޔާދިނުމަށްޓަކާ. މިއަދުގެ ފިލާވަޅަކީ ރާ ބަރުކުރުމާ ރާ ލުއިކުރުން. އެހެމަ ރާޔަކީ ބައެއް ހާލަތުގަ ބަރު، އަނެއްބައި ހާލަތުގަ ލުއި ކުރެވޭ އަކުރެއް. އެހެމަ ހިނގާ ބަލާލަމާ، ރާ ބަރުކުރެވެނީ ކޮން ހާލަތެއްގަތޯ، ރާ ލުއިކުރެވެނީ ކޮން ހާލަތެއްގަތޯ. އެންމެ ފުރަތަމަ ރާ ބަރުކުރެވޭ ހާލަތު. ރާ ބަރުކުރެވޭ ފުރަތަމަ ހާލަތަކީ ރާގަ އަބަފިލި ނުވަތަ އުބުފިލި އޮތުން. މިސާލަކަށް، ލިރައްބި. ރާގަ އަބަފިލި އޮވެއްޖާމު، ރާ އަބަދުވެސް ބަރުވާން. ހަމަގޮތަށް ރާގަ އުބުފިލި އޮވެއްޖިޔާ، ރާ އަބަދުވެސް ބަރުވާން. މިސާލަކަށް، ފަޢަޤަރޫހާ، ރޫހާ، ފަޢަޤަރޫހާ. ދެވަނަ ހާލަތަކީ ރާގަ ސުކުންވެފަ، ކުރީ އަކުރުގަ އަބަފިލި ނުވަތަ އުބުފިލި އޮތުން. ރާގަ ސުކުންވެފަ، ދެން މި ބަލަނީ ސުކުން އައިސިއްޔާމު ކުރީގަ އޮންނަ ފިއްޔަށް އަބަދުވެސް ބަލާނެ. އެއީ، ސުކުން އަދާކުރާނީ އަބަދުވެސް ކުރީގެ ފިލިން ކަމަށްވާތީ، އެހެމަ ރާގަ ސުކުން ވީމަ ކުރިޔަށް އޮތީ ކޮން ފިއްޔެއްތޯ ބަލަން. ބަލާފަ، އަބަފިލި ނުވަތަ އުބުފިލި އޮވެއްޖާމު ރާ މި ކިޔަނީ ބަރުކޮށް. މިސާލަކަށް، ތަރްޖުފު މުރްސާހާ، ތަރްޖުފު މުރްސާހާ. މިގޮތަށް. މުރްސާހާ، މީމުގެ އޮތީ އުބުފިލި. އެހެމަ ރާގެ ސުކުނުގެ ކުރިޔަށް އޮތް އަކުރުގަ އޮތީ އުބުފިލި. މިތަނުގަ ރާގެ ސުކުނުގެ ކުރިޔަށް އޮތީ ތާ، އެހެމަ ތާގަ އޮތީ އަބަފިލި. އެހެމަ މިތާނގަ ރާގެ ސުކުން ބަރު މިވަނީ. ތިންވަނަ ހާލަތަކީ، ވަޤުފް ކުރުމުގެ ސަބަބުން ރާގަ ސުކުން ވެފަ، އޭގެ ކުރިޔަކުރުގަ ސުކުން ވެފަ، އޭގެ ކުރިޔަކުރުގަ އަބަފިލި ނުވަތަ އުބުފިލި އޮތުން. ބައެއްފަހަރަށް ވަޤުފް ކުރާއިރުގަ އެބަ ދެ ސުކުން އެބަ ކާރި ކާރި އާދޭ. އެހެމަ ރާގަ ސުކުން ވެފަ، ދެން އަބަދުސްމަނެ ސުކުން ވެއްޖިޔާމު ކުރިޔަށް ބޭނުންވާނެ ފިއްޔެއް އަދާކުރަން. އެހެމަ ދެން ބަލާނީ ކުރިޔަކުރުގަ އޮތީ ކޯއްޗެއްތޯ. ބަލާއިރު ކުރިޔަކުރުގަ ވެސް ސުކުން އޮތީ. އެހެން ވެއްޖާ ދެން ބަލާނީ އޭގެ ކުރިން ފިއްޔެއް ލިބެން އިނީ ކޮންތާކުންތޯ. އެހެމަ ދެން ބަލާނީ ދެން އޮތް އަކުރުގަ އޮތީ ކޮން ފިއްޔެއްތޯ. އެހެމަ މިފަހަރު މިއޮތީ ވަޤުފް ކުރާއިރުގަ، ހުއްޓާއިރުގަ ރާގަ ސުކުން ވެފަ، ކުރިޔަކުރުގަ ސުކުން ވެފަ، އޭގެ ކުރިޔަށް އަބަފިލި ނުވަތަ އުބުފިލި އައިސިއްޔާމު ރާ ބަރުވާ ހާލަތް. މިތާނގަ މިއޮތީ ވަލް އަމްރު ދޯ؟ އެކަމަކު މިތަނަށް ހުއްޓަންޏާ ކިޔާނީ އަމްރު، ރާ ސުކުނަކަށް ދޯ؟ އެހެމަ އެ ހާލަތުގަ ރާގެ އުބުފިލިއަށް ބަދަލުވޭން ސުކުނަކަށް ދޯ؟ އެހެންވީމަ މިތަނުގަ ރާގަ އޮންނާނީ ހުއްޓާއިރުގަ ސުކުނެއް. އެހެން މި ބުނަނީ މިތަނުގަ ވަޤުފް ކުރުމުގެ ސަބަބުން ރާގަ ސުކުން ވެފައޭ. އެހެމަ ވަޤުފް ކުރާއިރުގަ މިތާނގަ ރާގަ ސުކުން ވަނީ. ދެން ބަލާނީ އޭގެ ކުރިޔަކުރު. އެހެމަ ކުރިޔަކުރުގަވެސް އޮތީ ސުކުން. އެހެމަ ދެން ބަލާނީ އޭގެ ކުރިޔަކުރުގެ ފިލި ކޮން ފިއްޔެއްތޯ އޮތީ. ބަލާއިރުގަ އަބަފިލި އޮވެއްޖިޔާމު ރާ ބަރުވާނެ. އެހެން މި ކަލިމަ ކިޔާނީ ވަލް އަމްރު، އަމްރު، ރާ ބަރުކޮށް. ހަމަ އެގޮތަށް ވައްޠޫރު ކިޔާއިރުގަ މިތަނަށް ރާޔަށް ވަޤުފް ކުރާ ރާގަ ސުކުން، ދެން ކުރިޔަށް މިއޮތީ ވާވު ސުކުން ދޯ؟ މައްދުގެ ވާވު. އެހެމަ ވާވު ސުކުން އޮތީ. ދެން އޭގެ ކުރިޔަށް އޮތީ އުބުފިލި. އެހެންވީމަ އުބުފިލި އޮތީމަ މިތަނުގަ ރާގެ ސުކުން ބަރު މިވަނީ. އެހެން ހުއްޓާއިރުގަ މިތާނގަ ރާގެ ހުކުމަކީ ބަރު. އެހެމަ ކިޔާނީ ވައްޠޫރު ރާ ބަރުކޮށް. ހަތަރުވަނަ ހާލަތަކީ ރާގަ ސުކުން ވެފަ، ކުރިއަކުރުގަ އަސްލު އިބިފިއްޔެއް އޮވެފަ، ފަހަތުގަ ހަމަ އެ ކަލިމާގަ އަބަފިލި ޖެހިގެންވާ އިސްތިޢުލާގެ އަކުރެއް އޮތުން. އެހެމަ ރާގަ ސުކުން ވެފަ، ކުރިއަކުރުގަ އަސްލު އިބިފިއްޔެއް އޮތީ. ވަގުތީ އިބިފިއްޔެއް ނޫން، އަސްލު އިބިފިއްޔެއް އޮވެފަ، ފަހަތުގަ ހަމަ އެ ކަލިމާގަ އަބަފިލި ޖެހިގެންވާ އިސްތިޢުލާގެ އަކުރެއް އޮވެއްޖާމު ރާ ބަރުވާނެ. މިސާލަކަށް، މިރްޞާދާ، މިރްޞާދާ. އެހެމަ ރާގެ ސުކުން ވެފަ، ކުރިޔަށް އިބިފިލި އައިސިއްޔާމު ބަލާނީ، ފަހަތުގަ އޮތީ ކޮންކަހަލަ އަކުރެއްތޯ؟ ބަލާއިރުގަ ފަހަތުގަ އިސްތިޢުލާގެ އަކުރެއްގަ އަބަފިލި ޖެހިގެން، ބަރު އަކުރެއްގަ، އިސްތިޢުލާ އަކުރުތައް އެއީ ޚުއްޞަ ޟަޣްޠިން ޤިޡް. އެހެމަ މީން އަކުރެއްގަ އަބަފިލި ޖެހިގެން އައިއްސަ އޮވެއްޖިޔާމު، އެ ޙާލަތުގަ ރާ ބަރުވާނެ. އެހެމަ މިތަނުގަ މި ކިޔަނީ މިރް، މިރް، ރާ ބަރުކޮށް، މިރްޞާދާ. އެ ކީއްވެގެން؟ ރާގެ ސުކުނުގެ ކުރިޔަށް އަސްލު އިބިފިއްޔެއް އޮވެފަ، ފަހަތަށް މިއޮތީ އަބަފިލި ޖެހިފައޮތް ޞާދު ބަރު އަކުރެއް، އިސްތިޢުލާގެ އަކުރެއް. އެހެންވީމަ މިތާނގަ ރާގެ ސުކުން ބަރުކުރަން ޖެހޭނެ. ފަސްވަނަ ޙާލަތަކީ، ރާގެ ސުކުނުގެ ކުރީގަ ވަޞްލީ ހަމްޒާއެއް އޮތުން. ރާ ސުކުނުގެ ކުރީގަ ވަޞްލީ ހަމްޒާއެއް އޮވެއްޖިޔާމު، އޭގެ ކުރީގަ އޮންނަ ފިއްޔަކަށް ބަލާކަށް ނުޖެހޭނެ. އެހެންވީމަ، ވަޞްލީ ހަމްޒާއެއް އައިސިއްޔާ އަބަދުވެސް ރާގެ ސުކުން ބަރުވާން. އެހެން މިތަނުގަ މިއޮތީ އިރްޖިޢީ، އިރްޖިޢީ. ވަޞްލީ ހަމްޒާގަ ޖެހޭނެ މިތާނގަ އިބިފިލި. އެކަމަކު، ވަޞްލީ ހަމްޒާ އައިއްސަ އޮތީމަ، ރާ މިތާނގަ ބަރުކުރަނީ. އެހެން މިކިޔަނީ އިރްޖިޢީ. މިގޮތަށް. އިނގޭ؟ ދެން ހިނގާ ބަލާލަމާ، ރާ ލުއިކުރެވޭ ޙާލަތްތަކަކީ ކޮބާކަން. ފުރަތަމަ ޙާލަތަކީ، ރާގަ އިބިފިލި އޮތުން. ރާގަ އިބިފިލި އޮވެއްޖާމު، ރާ އަބަދުވެސް ލުއިކޮށް ކިޔާނެ. މިސާލަކަށް، ލިނުޚްރިޖަ، ރިޖަ، ރާ ލުއިކޮށް. ލިނުޚްރިޖަ، ލުއިކޮށް. ދެވަނަ ޙާލަތަކީ، ރާގަ ސުކުންވެފަ، ކުރީ އަކުރުގަ އިބިފިލި އޮތުން. އެހެން ރާގަ ސުކުން ވެއްޖިޔާމު، ދެން ބަލާން ކުރީގަ އޮތީ ކޮން ފިއްޔެއްތޯ. ކުރީގަ އިބިފިލި އޮވެއްޖިޔާ، ރާ ލުއިވާނެ. އެހެން ރާގަ ސުކުނު ކުރިޔަށް މިތާނގަ މިއޮތީ ފާ. ފާގަ އޮތީ އިބިފިލި ދޯ؟ އެހެންވީމަ ފާގަ އިބިފިލި އޮތީމަ ފިރް، ރާ ކިޔާނީ ލުއިކޮށް، ފިރްޢައުން. މި ޙާލަތުގަ ފަސޭހަވާނީވެސް ލުއިކޮށް ކިޔަން. އެއީ ފި ކިޔާއިރުގަ އަނގައިގެ ޙަރަކާތް ތިރިއަށް ދޯ؟ ޙަރަކާތް މި ކުރަނީ ފި. އެހެން އެ ޙަރަކާތުގަ އިނދެ ރާގެ މަޚްރަޖުގަ ޖެއްސީމަ ކިޔޭނީވެސް ލުއިކޮށް. ފިރް، ފިރް. އެކަމަ ތުންފަތަށް އެއްވެސް ބަދަލެއް ގެނެސްޔާ، ފިރު، ފިރު. އޭރަށް ރާ ބަރުވާން. އިނގޭ؟ އެހެމަ ރާ ސުކުނުގެ ކުރިޔަށް އިބިފިލި އައިމަ ރާ ލުއިވާން. މި ޙާލަތުގަ އެކަމަކު ބަލަންޖެހޭ، ފަހަތުގަ އޮތީ ކޮން އަކުރެއްތޯ، ކޮން ކަހަލަ އަކުރެއްތޯ. އިނގޭ؟ އެހެން މި ޙާލަތުގަ އެ ކަލިމައިގަ އަބަފިލި ޖެހިގެންވާ އިސްތިޢުލާގެ އަކުރެއް ރާ ސުކުނުގެ ފަހަތުގަ އޮވެގެން ނުވާނެ. އެހެމަ ރާ ސުކުނުގެ ކުރިޔަށް އޮތް އަކުރުގަ އިބިފިލި އޮވެއްޖިޔާމު، ބަލަންޖެހޭނެ ފަހަތުގަ އޮތީ ކޮން ކަހަލަ އަކުރެއްތޯ. ފަހަތުގަ ލުއި އަކުރެއް އޮވެއްޖިޔާމު، ރާ ލުއި ކުރެވޭނީ. އިނގޭ ކުދިން؟ ރާގެ ފަހަތަށް ބަރު އަކުރެއްގަ އަބަފިލި ޖެހިގެން އައިސް އޮވެއްޖިޔާމު، ރާ ބަރުވާނެ. އެއީ ރާ ބަރުވި ޙާލަތު ހަރުމެން ކީރުގަ ކީމް ދޯ؟ އިބިފިލި ކުރިޔަށް އައިއްސަ ރާ ސުކުނެއްވެފަ، ރާ ސުކުނުގެ ފަހަތުގަ ހަމަ އެ ކަލިމައިގަ އަބަފިލި ޖެހިފަ އިސްތިޢުލާ އަކުރެއް އޮވެއްޖެ ރާ ވާނީ ބަރޭ ދޯ؟ އެހެންވެގެން މި ރާ ލުއިވާ ޙާލަތުގަ މި އަންނަނީ، ނުވާނެ އައިސްގެންނެއް އިސްތިޢުލާގެ އަކުރެއް. ރާގެ ސުކުނުގެ ފަހަތުގަ އޮވެގެން ނުވާނެ އިސްތިޢުލާ އަކުރެއްގަ އަބަފިލި ޖެހިގެންނެއް. އައިސް އޮވެއްޖިޔާމު ރާ ބަރުވާނެ. އެހެން މި ޙާލަތުގަ އެގޮތަށް ބަލަން ޖެހޭނެ. އިނގޭ؟ ރާ ސުކުނުގެ ކުރިޔަށް އިބިފިލި އައިއްސަ ފަހަތަށް އިސްތިޢުލާ އަކުރެއް އައިއްސަ ނެތިއްޔާ ރާ ލުއިވާނެ. ތިންވަނަ ޙާލަތަކީ ވަޤުފް ކުރުމުގެ ސަބަބުން ރާގަ ސުކުން ކުރެވިފަ، އޭގެ ކުރީގަ ޔާ ސުކުނެއް އޮތުން. އެ ވަޤުފް ކުރާއިރުގަ ރާ ސުކުން ވެފަ، އޭގެ ކުރިއަށް ޔާ ސުކުނެއް އައިސިއްޔާމު ދެން ކުރީގަ އޮތީ ކޮން ފިއްޔެއްތޯސް ބަލާކަށް ނުޖެހޭނެ. އެ ކުރީގަ އަބަފިލި އޮތަސް، އިބިފިލި އޮތަސް، ރާގެ ޙުކުމަކީ ލުއި. އެ ކީއްވެގެން؟ ރާ ސުކުނުގެ ކުރިއަށް އޮތީ ޔާ ސުކުނެއް. އެހެމަ ޔާ ސުކުނެއް އައިސިއްޔާމު، ރާ ސުކުނުގެ ކުރިއަށް ޔާ ސުކުނެއް އައިސިއްޔާމު، ރާގެ ޙުކުމަކީ އަބަދުވެސް ލުއި. މިސާލަކަށް، ލަޚަބީރް. މިއޮތީ ޔާ ސުކުނެއް އައިއްސަ. ލަޚަބީރް. އެހެމަ ޔާ ސުކުން އައިމަ، ކޮންމެހެން މިތާނގަ އިބިފިލި އޮތީމެއް ނޫން އިނގޭ ކުދިން މިތާނގަ ރާ މި ލުއިވަނީކީ. މި ޔާ ސުކުން އައިއްސަ އޮތީ މިތަނުގަ. ދެން މިއޮތީ ޣައިރް. މިތަނުގަ މިއޮތީ ޔާ ސުކުނު ކުރިން އަބަފިލި ދޯ؟ އެކަމަކުވެސް ރާ މިވަނީ ލުއި. ކީއްވެގެން؟ ޔާ ސުކުން އޮތީމަ. ރާ ސުކުނުގެ ކުރިއަށް ޔާ ސުކުނެއް އައިސިއްޔާމު ދެން ކުރީގަ އޮތީ ފިއްޔަކަށް ބަލާކަށް ނުޖެހޭނެ. މިހާރު މި އޮތީ ޣައިނެއް، ޣައިނުގަ މިއޮތީ އަބަފިލި. އެކަމަކުވެސް ރާ ކިޔާނީ ލުއިކޮށްނެ. ސަބަބަކީ ކޮބާ؟ އެއީ ރާ ސުކުނުގެ ކުރިޔަށް އޮތީ ޔާގެ ސުކުނެކޭ. އެހެމަ ޔާ ސުކުނެއް އައިސިއްޔާމު، ރާ ސުކުނުގެ ކުރިޔަށް ޔާ ސުކުނެއް އައިސިއްޔާމު، ރާ އަބަދުވެސް ކިޔާނީ ލުއިކޮށް. ކުރީގަ ދެން އޮތީ ކޮން ފިއްޔެއްތޯ ބަލާކަށް ނުޖެހޭނެ. ހަތަރުވަނަ ޙާލަތަކީ ވަޤުފް ކުރުމުގެ ސަބަބުން ހުއްޓާ ޙާލަތުގަ ރާގަ ސުކުންވެފަ، އޭގެ ކުރީ އަކުރުގަވެސް ސުކުންވެފަ، އޭގެ ކުރީގަ އިބިފިއްޔެއް އޮތުން. ކުރީގަ ހަމަ އަކުރު މި ރާ ބަރުވުމުގެ ޙާލަތުގަސް ހަރުމެން ބެލިން ވަޤުފް ކުރާރުގަ ރާގަ ސުކުންވެފަ، ކުރީގަ ސުކުނެއް އޮވެއްޖިޔާމު، ދެން ބަލަން ޖެހޭނެ ކުރީގަ އޮތީ ކޮންކަހަލަ ފިއްޔެއްތޯ. މި ޙާލަތުގަ ހަރުމެން ބަލަން ޖެހޭނެ. ރާ ސުކުނުގެ ކުރީގަ ސުކުންވެގެންވާ އަކުރަކީ އިސްތިޢުލާގެ އަކުރަކަށް ވެގެން ނުވާނެ. އިނގޭ؟ އެހެން މި ޙާލަތުގަ ރާ ސުކުނުގެ ކުރިޔަށް ސުކުންވެގެން އަންނަ އަކުރަކީ ބަރު އަކުރެއްކަމަށް ވެގެން ނުވާނެ. އިނގޭ؟ ލުއި އަކުރެއް އައިސް އޮވެއްޖިޔާމު ރާ ލުއިކުރާނެ. މިސާލަކަށް މިއޮތީ ޙިޖްރް. ޙިޖްރް، ޖީމަކީ ލުއި އަކުރެއް ދޯ؟ އެހެމަ އޮތީ ޙިޖްރިން އޮތީ. އެކަމަކު މިތަނަށް ހުއްޓަންޏާ ހަރުމެން ރާގަ ޖަހާން ސުކުން ދޯ؟ ޙިޖްރް، އެހެމަ ރާގަ ސުކުން. ދެން އޮތީ ޖީމު ސުކުން. ޖީމަކީ ލުއި އަކުރެއް ސުކުނެއް. އެހެމަ ދެން ބަލާނެ ކުރީގަ އޮތީ ކޮން ފިއްޔެއްތޯ. އިބިފިލި އޮތީމަ ރާ ލުއިވީ. އެކަމަ މިސާލަކަށް މިތަނުގަ ބަރު އަކުރެއް އޮތީ އައިއްސަ ސުކުންވެގެން އައިސިއްޔާމު ތަފާތުވާނެ. އިނގޭ؟ އެހެންވީމަ ޙިޖްރް މިތާނގަ ލުއިކޮށް. އާންމު ޙާލަތަކީ ލުއިކޮށް ކިޔުން. ފަސްވަނަ ޙާލަތަކީ މި ޙަފްޞު ރިވާޔަތުގަ އިމާލާ ކުރެވޭ ރާ ލުއިވާނެ. ދެން އަހަރު މި ކިޔަވާ ޙަފްޞު ރިވާޔަތުގަ އިމާލާ ކުރެވޭ މި އިންނަނީ އެންމެ ތަނެއް، އެއީ މަޖްރޭހާ މި ކަލިމާގެ މިއޮތް ރާ. އިނގޭ؟ އެހެން މި ކަލިމާގެ މިއޮތް ރާ ކިޔާނީ ލުއިކޮށް. މަޖުރޭހާ އެހެން ބަރުކޮށް ނުކިޔާނެ. މަޖްރޭހާ ލުއިކޮށް ކިޔާނީ މި ރާ. އެހެމަ މީ ރާ ބަރުކުރެވޭ އަދި ލުއިކުރެވޭ ޙާލަތަކީ. އެހެމަ ހުރިހާ ކުދިންނަށް ވެސް މި ފިލާވަޅު ފަހުމްވެއްޖެ ކަމަށް އުއްމީދު ކުރަން. އެހެންވީމަ ފިލާވަޅު ނިންމާލާފަ ވަކިވެލާނަން. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.